Araŋ di talley no ya-cine, WhatsApp ra no ay ga furo, araŋ di mate kaŋ cine a go ga te iri wane ɲa fo se no a se. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, iri wane ɲa fo se fo no go ga hã, a ne nga wane portable, da nga to ka nga wane connection tunandi, talleyaŋ day no ga ka nga se, publicité yaŋ day no ga soobay ka dooru a ra. Hala mate no nga ga te ka bonza. To, inshallah, nin kulu kaŋ bay kaŋ ni wane portable gonda masala wo-din, ni ma to ka ni connection dake beene, publicité yaŋ day no ga ka a ra. Ni ne ni ga furo ni wane WhatsApp ra, publicité. Ni ne ni ga furo ni wane portable paramètre ra bumbo, publicité. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka wo-din bonza lokaci kayna ra. Kaŋ manti ni koy kaŋ day iri ma furo wane video ra. Hala ba iri furo wane video ra, iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, da ni mana abonné ga, ma abonné ga, ma video like, araŋ ma video partager a ma to jama do. Zama hayo jama no a go ga ni no problème, inshallah. Wo-din ma ga se, araŋ ma video partager a ma to iri wane ɲa fo se ne do. Zama da bora ni ga may ga da hay kulu kaŋ bora daŋ, talley talley no ga soobay ka may ga. Kaŋ manti ni koy kaŋ ne day iri ma furo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka te. Ok, mashallah, sohõ mate no ni ga te? Ni ma furo ni wane portable paramètre ra, mate kaŋ cine ni go ga di. Da ni furo ni wane portable paramètre ra, ni ma guna nangu kaŋ ni wane application kulu marganta ni ga di, ni wane application, ni wane portable fu ize kulu marganta, nangu kaŋ ni ga di i kulu marganta. So, ni ma candi ka. Afooyaŋ i ga ne App Manager, afooyaŋ i ga ne App Notification, mate kaŋ cine araŋ di wane App Notification. So, da ni furo App Notification do, ni ma di neewo nangu kaŋ a ga daŋ ni se See all app, ni ma click a boŋ. So, da ni click a boŋ ya-cine, mate no ni ga te? Da ni click a boŋ ya-cine, so, mate no ni ga te? Ni ma candi ni wane portable camera ya-cine. Day ni ma ni wane portable camera daŋ dark, dark ya-cine, ni ma ni wane portable camera daŋ a ma te i bi. Zama application fo no go ga tugu a ra kaŋ go ga talley din daŋ ni se. Da manti application no ni tuusu, kulu ni si di a. Yaadin mo, da manti ni wane portable daŋ dark mode no, kulu ni si di wo-din yaŋ. So, mate no ni ga te? Za beene neewo araŋ di wala? Jina ga kaŋ portable go ga kwaaray no application iri mana di a. Nga ne beene wo kaŋ gonda méga 186. To, application wo no go ga kande talley. Alal misali, naŋ ay ma portable wo, naŋ ay ma connection wo tunandi. Iri ma di, ay ma furo WhatsApp ra, a ga hin ga te a ga kande talley din, sohõ araŋ ma di. So, iri ma furo WhatsApp ra, iri ma di. Wala connection wo mana kaaru. So, araŋ di, to connection wo no a no. So, araŋ di, araŋ di talley no ya-cine. WhatsApp ra no ay ga furo, araŋ di mate kaŋ cine a go ga te iri wane ɲa fo se no a se. Hayo wo ga boro dukurandi, dukurandi yaŋ fo dumi kaŋ kala day suuru. So, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a si bisa mo, doole kala da ni te mate, doole kala da ni na bisandi, kala da ni suuru a te seconde 30 ga ni ma du ka furo ka te haŋ kaŋ ni ga te. So, araŋ go ga di mate kaŋ cine a go no. Ok, mashallah, so mate kaŋ cine ni go ga te, da ni furo ni wane cellulaire paramètre ra ya-cine, ni ga saba nda ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ i daŋ ni se All notification, da ni furo All notification wo-din do. So, ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga ne ni se da ni wane application hay kulu marganta kaŋ go a ra. So, ni ma ka neewo, ni ga di a neewo. Hari banda kaŋ mate ni wane cellulaire daŋ dark mode, ni ga di application nga ne beene premier boŋ, ni ma click a boŋ. En même temps da ni click a boŋ, ni ga di a ya-cine. So, mate no ni ga te? Ni ma ka ne strong cache. Ni di wane kulu marganta, ma tuusu, ni ma wane tuusu. So, mate no ni ga te? Application din ga boŋ bumbo koyne, ni ma ye ka ka koyne, ni ma te a se mate, ma tuusu. Finish, ni ga di application a ga bisa noodin, ni si ye ka di a koyne. To, application waati kulu kaŋ cine da ni wane portable wo ga te wo-din, ni ma furo noodin ka verify ka di hala a go no. Da ni ban ka tuusu kulu a ban day no. So, alal misali, i ma connection wo daabu, i ma ye ka tunandi, hala i ma furo WhatsApp ra, i ma di hala a ga kande. A si kande a ma boŋ, ay ga tabbatandi kaŋ da ni furo da ni saba nda wane, ni na wane te wo, ni na ni talley no kay boŋ, a ban day no, inshallah. So, i ma furo WhatsApp ra koyne. So, araŋ di, so, normal no a ga ka, hay kulu no a si te koyne. Ne mo no ay ga ne a se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, da video kaanu ni se, ni du a ra beeray, ma si dinya ni video like yaŋ. Iri ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, araŋ ma video partager, a ma to jama do. Zama hayo ga jama nafa, boro boobo kulu i si bay mate kaŋ cine ngey ga te ka te. Wo-din ma ga se i ga ŋwaaray araŋ ga alfarma, araŋ ma video partager bora do. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.